Apolon eicoloŋ lo uniet Kagwara Town Council, Bernard Odikor, lo da bobere eraban lo atukot na ibumakinit apolok oicoloŋ lo uniet kodistrikt loko Serere, ŋesi ilipit apugan aikeun eropit kec aiton isirigin emilionit 1 kaŋin lap, anyoun isirigin 380,000. Ailip akos, eropit apugan ikeu, eropit lo da at least olap odoliton emilionit 1. Naarai omok berega, eoŋ ŋes arai e political head otem, arai o town council. Konye tacoŋ 380,000. Konye ebeit je ecipak esupervising e town clerk, arai ebe sub county chief, le enyam ecipak emilion kadi icebore, ikidioko lukoni kapun. That's why corruption is not, mam euta anyoun akai, akwap wok. Naarai ecipak ebundoje to bribe you, naarai ejeni be enyami LC3 kapun likotai lu ikidioko. Embana luairabet, utasai lipi be imorikikinos nepepe, ireikisi so. Omokore eropit le LC3 lu ikarikan, mam eyapikit eropit le elap ediope bon le MP. Konye si ikarikany kere imilion bala 18. Konye MP ediope elap bon imilion 40 kadi ice bon. James Etuomu, apolon eicoloŋ loka LC3 etem Ogoŋora, kodistrikt lo Amuria, ŋes aŋurian ebe, isirigin 380,000 lu etaci apugan kesi aŋin lap kwape da eropit, ŋesi da idoyo lolosinoi, kotupitete aswam na epol na iswamaete kesi kaŋin ipaaran. Eropit do ini na ilo se chairperson ka LC3 do elele do. Otama bera apugan ikiakan, ikek iso da bere at least iyatakite, naarai epol iso LC3 aswam, naarai kape, iwanyu jo kwape etem. So isio irai chairperson sila security etem wan. So iwanyu jo, irai jo mabu jo toya paran kware anyun bon ebe program sila apugan itodolikinos. Esalare lo edit noi. Nepeta 380,000. Lu ikidioko noi. Do ijo etura akinyet opikipiki, alosit adolo ituŋa etimican aro kiso aikere. Esalare koni kere daun. So akoto ti apugan oanyu iso da, iyataka iso da eropit. Eboŋokini da ailip na ikeunitos apolok oicoloŋ lo uniet, atupiton epresident na da apolokinit epucit lo akorar ipikipikin, retired Major Jessica Alupo Epel, ŋesi da abala da ebe, ejeni apugan aimony na da ikeunitos apolok oicoloŋ lo uniet, kosodi ailip kes enyikokin aitolot epelu kec etamit apugan aanyun iwaitin lu da itojokara eropit kec da. Government is saying they have so many challenges which government is aware about. Remuneration, we know that LC3 chairmen have been requesting for some increment, but we are saying, even if we cannot do it now, can we do something for them which can motivate them to do their work, and that is the motorcycles. So that even if you are not happy on one side, at least on one side you can do something. Even at home, in our homes, you and I know that sometimes you may lack one item, but you don't close a home. Kanuka TV East, Alexander Makey Okori, karino Teso.